Program namba acel ame nen obedo yenyo anyom. Gin oyenyo onwoŋo oko. Jo obe i ŋeta kan cunye opoto, aŋeyo dok akwanye, to jo okato akata. So oluŋi dog gaŋ oca. So, ŋat ame tye atelo wi anyira ni en en tuŋ bota kan. Program namba acel nen obedo kwany anyom, keti kom mere mano dok otimere oko. An ata mini gam gi kubu loki. Ite miyo. Pe tye abedo aber aber. Ibule. Itye ata me gwoko cawa, mi jone dok oko. Cawa owoto oko. Kono wun abedo acer. Pien, bedo pien, bedo pien.